इतनी देर हो गई, अब तक आया नहीं। बाट देखते देखते मुझे भी 1 घंटा हो गया। पसीना पूंछ रहा, वो आया। भैंस ठा दिया गोबर। अरे गोबर भी पाथ दिया या? कुछ बोलता क्यों नहीं? बोलती तो बंद हो रही मेरी। बोलती बंद हो रही? हाँ। क्यों? बस तेरे कहे पे नहीं चला मैं। तो मेरे कहे पे ना चलेगा तो ऐसे बोलती बंद होगी। अगर मुझे नू पता होता, अगर मेरे साथ ऐसा हो जाएगा, तो फिर मैं ऐसे करता जैसा तन्ने कहा था। तो बेटे, माँ बाप की बात नहीं मानता ना, वो ऐसे ही दुखी होवे। अरे, जो मुझे नू पता होता तो मैं करूँ ना था। मैं तो उसके चीजों में मर गया। इतनी मोटी चैन ले रही, इतने सोना ले रही, इतने पैसे ले रही, पर मुझे नू नहीं पता था, अब मुझे नरक में जाणा पड़ेगा। अरे, इब भी टाइम है, सुधर जा और उसे भी सुधार ले तिरिया को। देखो वीर कह के। अरे, वहाँ कहाँ जान लग रहा, दिखे वहाँ जान लग रही। खुशबू। टोक दिया, कर दिया दिमाग खराब। मैंने पहले कहा था संजीव कि मैं कहीं पे भी जाऊं ना, तो मेरे साथ रोका टोकी नहीं करनी, टोकना तो बिल्कुल भी नहीं है। अरे वाह, बात तो तेरी ठीक है, कम से कम घर गृहस्थी भी चलानी चाहिए औरत को। यूं नहीं, मुंह ठा अर चल दे जिंघा को भी, मुंह ठा अर चल दे जिंघा को भी। ओए, उल्टी खोपड़ी के, कह के आई थी और इतना सारा धन लेके आई, उई ना आई हूँ, समझ गया? अरे, इस धन को के मैं चाटूंगा, के गले में गाल के घूमूंगा? अरे, जिब तू मेरे माँ बाप की इज्जत सनागत नहीं कर सकती, तो फिर काहे की बहू रहेगी तू? अच्छा, ये बताना पड़ेगा काहे की बहू मैं? अरे, बताना तो पड़ेगा। जिब इस घर में आ रही है, कहाँ जा रही, के कर रही, के नहीं कर रही, तो बताना तो पड़ेगा। अरे, मेरे आंखों पे पट्टी बंध रही थी, जो मैं तेरे चक्कर में आ गया। अरे, मैंने अपने माँ बापों की बात ना मान के तुझे घर में लाया, कई चीज की कमी तुझे? 18 जोड़े थे तू तंदीप दारी में, तंदीप दारी में। कहाँ का चक्कर है यो? अरे, क्या में टक्कर मारे लग रहा है संजीव? इससे तो बढ़िया भीत कोड़ा में टक्कर मार ले। अरे, समझाया उसे जा जिसकी समझ में आता हो, इसकी समझ में आने का नहीं, चाहे तू कितनी समझा लिए इसे। ठीक है फिर माँ, आज मैं इसे सुधार के रहूंगा। ओए, 76 लगवा दूंगी। ठीक है, तो फिर ऐसा कर, चली जा जहाँ जा रही, जा, जा। आगी ना अकल। आ गया मुझसे इसी मरवा के, हैं? करवा ली बेइज्जती। अरे मैं उसे चुप रहो, वरना तेरे कान पे ऐसा मारूंगी रैपटा, हैं? माँ तो तेरा मुंह लिकड़ा है, मेरे आगे जबान चलावै। जा, चल, मेरे लिए एक कप चाय बणा के ला। अब मेरी तरफ को क्या लखा रहा, सुणा नहीं तुझे? अरे सुन, पत्ती थोड़ी गेरी है। थोड़ी पत्ती क्यों पी रही है माँ तू? अरे, मैं तो इस मारे पीऊं, कदी मैं भी थारी की तरह हो जाऊं। इसका मतलब बाप तक भी डरा है फिर, हैं? जा रहा कि नहीं जा रहा? हैं? चला जा। अरे, सच्ची बात बोल गया ये तो। चाची, राम राम। राम राम बेटा, लल्लू, आ जा, बैठ। बैठना तो गया चाची, संजीव कहाँ? अरे बेटा, वो चाय बना रहा, बैठ जा, तू भी पी के जाइए। अरे, एक बात बता लल्लू। हाँ, बोल चाची। तेरा लोन भी पास हो गया। हाँ। अब तुझे पैसे भी मिल गए। तू मुर्गी फार्म कब खोल लेगा? खोल लेंगे चाची मुर्गी फार्म, पहले नोटन की गरमाई तो ले लें। बेटा, नोटों की गरमाई इतनी लिए जितनी निभ जा, लोन का पैसा दिए ताई पीछा छुटे। अरे दिया जाएगा, अब ना दिया गया तो कोई बात ना। अरे बापू के बतेरी जमीन है, 1-2 बीघे बेच दूंगा। बहुत बढ़िया बेटे, कदी खरीदी भी? बेचना ही बेचना जाने। यो लोन का पैसा है, देने से ही पाछा छुटे। अरे गेम मैं बहुत बढ़िया खेल लूंगा। अरे 500 एक मुर्गी लाऊंगा, एक दो बेर बेचूंगा, अर फेर फार्म में आग लगा दूंगा। इतनी आसानी से कह दिया आग लगा दूंगा। अरे नू क्यों ना सोची, हैं, कि मैं बिजनेस को आगे बढ़ाऊंगा, 500 की 5000 करूंगा। आग लगाणा तो बहुत आसान है, पर बुझाणा बहुत मुश्किल है। जिस नेक नीति से तने काम के लिए पैसा लिया ना, उस काम में लगा पैसा। अरे मैं तो मैं तो के? जब काम बढ़िया चल जा ना तो पड़ोसियों को भी नू हो, पता नहीं पैसा कहाँ त आ गया, कहाँ त आ गया। बेटे, कामयाबी मिल गई तो घर के खुश, अगर कामयाबी ना मिली तो पड़ोसी खुश। सही कह रही चाची इस बात को तो तू। इस पैसा को मैं सही जगह यूज करूंगा। वो कैसे? और चाची, इस बात है तो सही कह रही। और जैसा तन्ने कही है, सारे काम ऐसे ही करूंगा मैं। वह पैसा बिल्कुल सही जगह ही लगाऊंगा। और अपने घर के इनको खुश रखूंगा। ठीक है? ठीक है। और मैं चलूं चाची? अरे, चाय तो पी के जाइए। अरे ना, फिर पीऊंगा चाय मैं। ये अच्छा लगा, इसको तो बात लगी दिखे। और सुना दे भी। अरे, तू तो चाय बना के लावा था। चाय तो सारी पक गई। पक गई? हाँ। कुकर में गेर के दो तीन सीटी मार दी। हे राम, कुकर में चाय बना करे? अरे माँ, तू ही तो कहे जो कोई चीज जल्दी पकाणी हो, कुकर में पका लो और दो सीटी लगा दो। अरे वारे, जा परे तू।